Эртэ урда сагта туулайнуудай хамагай ахамад бүхы туулай гарбалтанаа суглуулжа: «Энэ дэлхэйн амитан бүхэн али нэгые айлгадаг эрдэмтэй, амяа хамгаалдаг аргатай байха юм. Ман шэнги хайратай амитан юртэмсэдэ үгы. Модоной набшаһанай һэршэгэнэхэдэ, уушха зүрхэнэйнгөө амаараа гарашатар, ухаагаа алдатараа айнабди. Бидэ амитан болгонһоо дорой түрөө хабди даа. Адагай муу хорхой шабхай хүрэтэр манһаа айдаг юм аал? Аха дүүнэрни, иигэжэ зобожо амиды ябахаһаа худагта унажа үхэбэл дээрэ», — гэжэ хэлээд, бэшэнээ дахуулаад, уйдхартайхан ябажа ябаба. Тиигэжэ ябахадань, нэгэ шаазгай уулзажа, ехэтэ гайхан: «Шаг-шаг, туулайнуудни, юун болооб?» — гэжэ асууба. Хэншье дуугарбагүй. Шаазгай дахяад лэ: «Шаг-шаг, таанар юундэ иимэ гунигтай ябанабта? Намда хөөрыт», — гэжэ асуужа хашарааба. «Энэ дэлхэйдэ бидэл амитан бүхэнһөө айжа ябанабди. Харин манһаа айха нэгэшье амитан байхагүй. Иигэжэ амиды ябанхаар, худагта унажа үхэел гэлсээд ябажа ябанабди», — гэжэ ахамад туулай үнэнөө хэлэбэ. «Ямар тэнэг юумэ һанаа гээшэбта, шаг-шаг?» «Юундэ тэнэг байхаб? Үнэн амидаралнай иимэл байна». «Тиигэбэл мүнөө таанар хоргодоод хэбтэгты. Худагһаа уһалуулхаяа хонишон хонидоо туугаад ерэжэ ябана. Хонин һүрэгэй хажуугаар гарахалаарнь бодожо, иишээ тиишээ харайгаад хараарайгты. Тиихэдээл таанар үнэн худалаа үзэхэт даа», — гэжэ хэлээд, шаазгай ниидэжэ ябашаба. Шаазгайн хэлэһээр бута соо хоргодобод. Хонин һүрэгэй хажуудань ерэмсээр бодоод, ондого-сондого собхоролдон, харайха харайха зуураа эрьежэ харахадань, хонид бөөгнэрэн үргэжэ, хонишониинь хонидоо тогтоохо гэжэ ташуураа далайгаад, хашхаран гүйжэ ябаа гэхэ. Туулайнууд тэрэ дороо гайхалдан зогсожо: «Энэ олон хониие эзэнтэйнь айлгаабди. Иимэ һонин юумэн баһа байдаг юм байна даа», — гээд, хойто хоёр хүл дээрээ согсойн һуужа, ташаганатар эльгэ хаталдаба. Эльгэ хаталдаад лэ, эльгэ хаталдаад лэ байбад, бүри дээдэ уралайнгаа һэтэртэр эльгэ хаталдажархибад ха. Иигэжэ туулай һэтэрхэй уралтай болошоо юм лэ даа.